Pules aliatas hit tasaeba neu Uisneno, natuin in manekan hit taeuk anbi kanel YouTube YKB Uab Meto henati atnen a'an knino. Nahun nati atnen, an alakit onen. Ko ya balbalat, hem pules ko natuin ho manekan, am tuntau ma mbab kai. Bi tabu i hem nen ho a'an, mokan kai talantia nabalbal. Amin. Ama ena ole tata anbi manekan Usi Jesus, a'an knino le hit atnen, ini nakan nak: Usi es an panat ma an pafa pah pinan. Abeit anbi na Yeheskiel in sulat naka 39 in ela 7 talantia 8 ma in ela 21 talantia 29. Ma a'an le hem fani on fnekat neu kit mabeit anbi in ela 21, in hanan nak: Au mes uton Au pina ma Au aklahat neu ale kanan mansian pah pinan. Mansian amsa mes nit nan ma nahin ale kanan noina le nem nako Au. Ma ale kanan mansian, sin mes napen fisot ma sin napen noina le nem nako Uisneno. Ama ena ole tata anbi manekan Usi Jesus, bi tabu mese, atoni anmeup anbi perusahaan es. Leka in meup anbi perusahaan le i, in namolok ma naua perusahaan le i ini leun nanaite nao media sosial. Es nane ini nakaf anboen in ma nasnasab in, natuin in naleuf kanaf nako perusahaan bale le in anmeup. Molok le i nanoina kit nak kanaf nane muin otan. Kanaf sa anbi pah pinan, kanaf nako blua ai bale, kanaf nako mansian, ai kanaf nako perusahaan in muin otan. Es nane, tuaf mese-mese so anpanat kanaf le in nahine. Pap mese panat in kanan. Nes man fin, panat Ama Uisneno in kanan. Bi a'an le hit atnen, na Yeheskiel anfenek to knino henati sin panat Ama Uisneno in kanan. Sin panat niki ale kanan uab ma molok le amneo. Natuin leka sin kan panat fa Ama Uisneno in kanan, sin mes naeuk nok ale kanan suat. Sin naeuk nok ale kanan ma'neat anbi sin monik sin. Heta mese, leka sin kan panat fa Uisneno in kanan, Uisneno nafeten sin neu meo asu in lulun. Es le nafeten sin talantia sin napenen haka muit, ma sin mapuel nin talantia bale ai pah Babilonia. Bi nane a'an knino namnauba sin, namnauba to knino Israel, henati anbi sin monik neno-neno sin an panat Ama Uisneno in kanan. Bi tabu i a'an knino hit atnen nanoina kit nak kanaf le hit atloi ma kanaf anbi bael mepu le hit atmeup bine, in muin otan. Ma in otan la nane msa hit amsa so atpanat. Nes man fin, hit fani on ana-ana Uisneno, atoni-atoni apalsait, Uisneno in kanan la nane knino ma knao. Hit fani on mansian apalsait neu Uisneno, es so hit atpanat Ama Uisneno in kanan, henati Uisneno in kanan kais maleuf. Uisneno in kanan knino ma knao. Uisneno in kanan nek malinat ma nek pules neu in kanan. Fani ana hano Uisneno, alakit tola ma tanaiba nai Ama Uisneno in kanan. Amin. A'an knino antunu kit on nane, ma alakit onen. Sukur aliatas neu Uisneno, natuin ho mokan kai, Usi. Tuntau kai talantia nabalbal. Amin. Kais atnikan henati at like ma subscribe po ma tbati neu hit inisin.